Namai a pesin perin tew ze anui rasam king ntu wang dai ke namai. Makiang gai damai nibe rasam ze, Tingwang gu buisei heguang kiang a hang teset nsa tat pe rasam i damai dibe. Heguang kia hang teset, Tingwang gu buisei nsa tat bang ge, heguang ne, maseime, kameretme, theilubuime, pepumsime, chipau kuaram da, hang teset kelang pa kelu ze, Tingwang ki gu buisei, Tingwang gu buisei nsa tat pe rasam i pesin perin tew ze damai di de lei. Chipau dung ruage, hang teset kapa pa kap ruage, kanggia ne hangkat, pum maseibe, kamretbe kau hangkat, pedung ruage, hang teset ruage, natube peu kanggia ne lei ze kacheu lei. Chipau peu benai, Tingwang na heleumpui penai, nggia di ze, heleumpui ne pe gu nrabung, nang asu ning tau gai ne apau nrabung zu gai, zu gai lau nui ze, pei gai beibe lei ze, pa chipau tei lu, ngkeu di lei be kachang i damai di de lei. Namai a chi pesin perin tew ze chigene dam tuk te hang dai ke lei. Leu du, lum de, lum na de i am sau lok pa nu de lei. Hamna ning mau su lo, am sau lok pa nu lei. Lum sang ta de, am sau lok pa lu ne, dam a lei. Chipau nrabung heleumpui ne pei bei dege, chipau kanggia ne, rahangme hang teset ruage, hepumsime heguang ne kelang pa lu hepumsime, chi Tingwang gu buisei nsa tat ka kelang pa kaime ruage, kanggia ne kaseube peu nalang be peu benai, Tingwang na heleumpui nalang be pui pe nai ke kat ze hung ze nggia dibe ziegene, aipau nrabung ze, nang asu ning tau gai ne zu gai, zu gai lau ze, peibe bung ze, pa tei lu ngkeu ze, bam mai dege, pa tei lu ze, tingmui ngkeu ze, azangpui dage, heleumpui da pa ning dau dege, nrabung ze, zu keriang, zu keriang ai bei dege, heleumpui ze, ngkeu keu lei ze kacheu lei. Ngkeu lu penai zei ze, ntha ze, pa bi lau, gu bi lau, pa bi lau, gu bi lau, seu ntha ze, zei zei lu. Tat ti, tat ti, aseu seu lei, seu de seu lei. Aseu ze pa chipau nrabung tei lu, ze tat hang, tew hang seu bam ting ge. Hangkapeu. Pemperiu ria teipeu hang de se lei. Pemperiu ria teipeu hang ze. Pemperiu ria teipeu zene. Chipau mâ dage de nrabung teipeu da ze. Duiruak limpeu, aseu bei se lei, heu bei dege. Hau, aui, Herarimpungbe, ama, dage de, pemperiu ria teipeu da ze, duimi limpeu, heu dai bei hau, de hangna ke kedam pau lu, deu dam dam, de hangna. Ke lei, anai, kagi da anai bam ta ka le deu da ze, anai ze bang ge, anai ze hang di ke lei, ze penai ze hang di se lei. Ei, a lu ze penai ze hang di, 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 di lu. Penai ze hang di pa ka lu ze. Penai mai dege, penai ze hang di pa ka lu ze. Kai mizeng, mizeng du ke de, mizeng, mizeng du lu. Ei ge, nrabung teipeu za pe zei hang melang ze du. Kane, chi, pemperiu ria teipeu za pe zei hang pa zeibui siak rune du se lei. Aseu dege, penai du lu dege chi, pemperiu ria teipeu zene, nrabung teipeu dage de. Duiruak limpeu. Kau tatewbe nang, nang zei hang melang ze du lau ze, aseu bei de se lei, aseu bei dege, chipau, nrabung teipeu, duiruak limpeu zene. Ya, karune zei le ndu, zei pepe, zei gege, zei keke, zei hang, asui sui tew ze, zei kelang zene, zei melang dui lei, ze aseu bei se lei. Ele penai, du lui lu, mizei du lui lu, mizei, mizei ge zei dege. Chipau, kekeda kû ze, duiruak limpeu, ai dege hau, alia ngkat ta kû de, duimi limpeu, ai hau de, hangna kekeda seu kû ze bam se lei. Kû kû dege, duiruak limpeu, hau, duimi limpeu, zing ai di se lei. E, azang zei tat ti kau da. Ka sa ta da, a chi, pe gu nrabung ge kriang, a leimpui, hai, paktuak ke da chui penai, zei lu da. Alia zei gi bi lau, alia zei pa bi lau, nta da, pe soi pa da, nta da, ga chui, ui zangpeu de, seu da, aiga, zangpeu de, bembriu ria teipeu de seu da, te ga, pe lung a bam dau lak di se lei pa le. Zangpeu kangpeu de, leimpui da ngau lu de, alia zei gi bi la, zei pa bi la, nta bam ga pa de. Mi me da. Pa bu karun zei da, ya, pam zei di ya, mi me da, aiga. Peize tingba kelo lau, tingba kelo da, barap rap lau, barap rap lau, zangpeu tingba ku lak sang ya, barap rap lau, se bam se lei. Tingba pa kai dege. A za gau. A, duirak limpeu. Anai gu mâ put ngiak ke lei, ze ka seu de se lei. Chi bembriu ria teipeu zene, seube dege. Chi nrabung teipeu zene, ya, a gu a mâ put nta ku kau lei. A seube se lei. Ne nang gu ’ngkau lau, ne be dege. Bembriu ria teipeu zene, a gu a ne bembriu ria lei. Apau bembriu ria zene, nang ngau a langme, nang ne tewse nei nei kau daga, apau bembriu ria zene, bembriu ria ngau, pipriu lau, langkuang na gau, lakkuang lau, laham lau, seube ne, pipriu pa lakkuang, laham. A, lakkuak kaibe seu sai di ta ku lei, a seube se lei. A, seu na, e. Seu na ngiak ka de lei, ze penai ka ngiak se lei, ngiak kai dege. Sau, nang a su ngau ta na apau ’nrabung ze zu ai su nui, a su ngau ta ne zu nui, ze seube se lei. Aiga, ’nrabung benai, bembriu ria ze, penai ngiak kai lu, ze. Ai bembriu ria teipeu ze, pe gu bembriu ria zangpeu ’nrabung hang teipeu hang kai dia kai lu, ’nrabung teipeu gu pa tei lu, ze sui tat ti se lei. Aiga, ui tat te pa te ge, chi bembriu ria ngau, pipriu nau, langkuang na ngau, lakkuak tuâ nau, lahap tuâ na. Aiga pa da pat lu, pe gu ’nrabung du kuai dai lu, zai chi bembriu ria du kuai lu, pa ’ngka kena bam da. Kena tei lu, ze enjoy tew ze, sui sui tew ze, tat hang dai dege. Chipau tingmuî dege, heleimpui da pa ning dau ga ge keriang, aibe heleimpui paktuak keu, e penai zei ze, ’nta ze, e bam hang dai dege. Hera rimpungpeu hang kadai se lei. Hera rimpungpeu hang dai de. A za nang ai hangku ta tew bam lau, ye. A gu ’nrabung zu de, seu ’nta ku seu bam lei, a seu pe dege, a, seu penai deu dam dam lu dege, hegi dai da, ya, za gau. Ke lei, anai lei ze, hegi da, anai lei, anai zei hang tew ke lei, anai zei hang di ke lei, ze seu dai be se lei. E, a penai zei hang di dai. Penai zei hang di, di lu dege. Kai, ka zei duâ ke, ze zei duâ dai dege. Chi ’nrabung teipeu za pe zei hang melang duâ. Kane hera rimpungpeu za pe zei hang pa zei bui siak lu ne duâ. A hera rimpungpeu za, ai ’nrabung teipeu pe zei hang melang duâ ze, tingmuî ne pa heleu ’nda ngua zei lei be pa chî mak, a seu bi dege. Duirak puapeu, ’ngkau ta tewbi ze nang ’nzeng melang duâ lau, ze dege. Duimi puapeu, ya, azeng melang duâ ba ne tingmuî zei ne, a zei, alia zei kela patpat, alia zei kela gu gu, sui sui tew ze, zei kela patpat, zei kela gu gu hang zene melang duâ lei, ze a seu bi de se lei. Sei bi dege, a lu ze penai tingmuî zei, zei kei, ze dege. Duirak puapeu, a hau, duimi puapeu, hau, a ke ke da ku de, hau, hau, tew tew dege. Chi ’nrabung teipeu zene, chi hera rimpungpeu dade, duimi puapeu, a dege zing, a, ka kangpeu ze tat ti lau da, a, ka pe gu ’nrabung zua da, zu keriang, a de bi dege. Chi heleumpui de paktuak keu lu. A, anui tit tit ze ’ngkeu dai ze penai, chi zei de, ’nta ze, alia pat bi lau, gu bi lau, chipau seu lei, chipau seu lei ze, hangna de, ’nta de, chi pe sui pat de, bam nei a zangpeu chi dai da. Hera rimpungpeu ze chi da. Mi meu da, pa lei ze sui lei ’nda ngua zei nei bu da. Aiga, tingba kuâ lak sang a. Aige, barap ra lau, barap ra lau, barap ra lau. As, azang de barap ra lau se sui si lei. Barap ra lau, barap ra lau, barap ra lau se du. Tingba pa dai dege. Aza gu, anai gu mâput ngiak ke lei, ze aseu kedai se lei. Anai gu mâput ngiak ke lei, aseu dai bei dege. Chi ’nrabung teipeu ne, ye, aza gu mâput ka ’ntak ku kau lei, bei dege. Chena nang gu mâput de gum kau lau, azang ’nrabung teipeu ne, nei dai bei dege. Herarim pungpeu ze, a gu â ne herarim lei. Aipau herarim ze, nang pum ge taigap ka lu ze na heraram ruage tat perabe lei du, mâ du, ziemna rim zebe nam dai ra ma lei. Nang pum ze herarim nia du, na hera ruage nang tat perabe lei mâ du, heraram lei ne nang ziemna leibe chî dai ta du de lei, ze aseu bei de se lei. E, a. Heuna nang gu si lau, ze herarim pungpeu ne nei dai bei se, nei bei dege. Ya gu â ne, ’nrabung lei, a gu â ne, nang heleume da ning dau dau lu, apau ’nrabung zu keriang ai bei ne, heleumpui ze, paktuak keu a, ’ngkau kanang lau, ’ngkeu, e, nang heleume da kanang ning dau dau lu zu keriang ai lei ba paktuak keu ta kau lei, aseu bei se lei. Tei bei dege azang peu lu nei ’nte da. Heuna ke lei, anai gu ngiak ke lei, ngiak ke lei, ngiak ke lei su dai se lei. A, e, sena ngiak ka lei de, penai gu ngiak dai da. Herarim de pa hang pei lu, zai pe gu ’nrabung ze herarim pungpeu ne tei lu, de tat dai di se lei. Sau, a su ngau ta na pau ’nrabung giak keriang ai su nui, a su ngau ta ne giak keriang ai nui, ze chebe peibe e, ze tei lu, tat dai di se lei. Tei lu, tat da, pa kenu bempriu ra du kua lu da, angka herarim tei, ngiak ka lu tei lu benai ge. Bempriu ra ngau, piperiu nau, langkuang na ngau, lakkuak tuâ nau, tei dai da. A bempriu ra ne piperiu, langkuang na lakkuak tuâ na. Herarim pungpeu penai gu ’nrabung ngiak kabe ’nrabung tei lu sui sang tat tipeu da, lak sai dai na. A pe lu, pe gu ’nrabung kuai dai lu, zai zang pe gu herarim du pa hang lu lu, ka pa hang a kena de da. Bempriu ra du kua lu da, herarim du kua lu da, ka pa hang a kena da. Helu pa zu perua, ze, sui ze, chipau tei lu, heleumpui da ning dau ai ga zu keriang, heleumpui ’ngkeu dai, ’ngkeu dai bam de tei lu sui bam se lei. Aseu ze bam ge, angkapeu, ’nsum, kedei mik teset, beugap kaine kedei mik teset, seu tui lu bui gu ’nsum pung lu de, hang dai se lei zangpeu de. Aige, pung lu hang a dau dai gap. Aige, duirok puapeu, nang kau ta te lau. Aige, duimi puapeu, ya aige seu, ’nrabung zu ze, sui bam de lei, seu de penai, hedeu dam su dai se lei, dam su dai dege, penai dam dam dege. Za, ’ngka, hegi de da, anai le, anai bam ta kap le, ta hung da da ke lei. Anai zei hang di lu ze, anai zei hang teleu lu ze, anai zei hang du lu ze, anai lei ze, zei ke lei, seu dai bei se lei. De, penai zei hang, penai teleu su dai se lei. Penai zei hang di, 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 di lu de, penai zei hang kei, mi zeng ra kei, ra su dai dege. Chi ’nrabung teipeu da, pe zeng melang de du. Kane, chi ’nsumpungpeu da, pe zei hang pa zei bu rune du. Ze se lei. ’Nsumpungpeu da, zangpeu pa tingmuî ne, heleume da ngua zei de, ’ntha ze, bam mu leibe chî mak pei da dega, neu se lei. Aza kau tatewbe na, ’nzei hang melang ze du lau, ze dege. Ya tingmuî ne, alia zei pat nei zei pat, lia zei gut nei zei gut, seu de, zei kela pat keukeu, zei kela hang, seu zei kede keukeu, zei kela hang, ba ngam lang, de suisui tew de, zei ba ngam du kau lei, de, aseu bei se lei, aseu lu de, penai tingmuî, zei kei, de zei lu de, ke ke da ku su se lei. Duirok puapeu, ai dege hau. Duimi puapeu, ai dege hau, de ke ke da ku de hau, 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 se lei bam se lei, kane. Na dege, duirok puapeu, mâ chi ’nrabung teipeu zene. Mâ ’nsumpungpeu da de. Duimi puapeu, ai dege zing, ai di se lei, ka zang zei tat ti ku da, de. Mâ dai se lei, zei tat ti ku la, de, pe gu ’nrabung ze, gat keriang ai dai bei se lei, ai lempui de, nui tit tit ’ngkeu dai ze, ai mi ’nsuak lei bei ze, de, nui tit tit tit, mi mekangme ra ga bam mi sang bam pri bam ge, de, nui tit tit ’ngkeu dai dega, penai ze, ’ntha ze, zei ze, pe suipat ze, alia pa bi lau, alia gui bi lau, alia seu bi lei, alia seu lei ze hang na de, pesau pe te ’ntau de, ’ntha de, seu bam dai se lei, seu dege. Azangpeu, ’nsumpungpeu de chi seu dai di se lei, seu dai di dega, ’nsie da, mi meu da. Leimpui da zangpeu ne ngua zei de, seu bam de, seu lu, si lu dega, mi meu da, dega. Akangpeu a lem da ngua zei ku de. Da pelung le lak ti de. Tingba rap rap lau, ba rap rap lau, ba rap rap lau, zangpeu da seu bam se lei. Ba rap rap lau, ba rap rap lau, tingba tua, pai dai dege. Za gu ke lei. Anai gu mâput ngiak ke lei. Za, seu kedai se lei. Anai gu mâput ngiak ke lei, seu dai dege. Chi ’nrabung teipeu zene. Ye, a gu mâput kanta ku kau lei. Seu bei se lei. Seu na nang gu mâput de gum kau lau, ze ’nrabung pungpeu ne chi ’nsum pungpeu ne neu bei se lei. ’Nsum pungpeu ne neu bei dege. Ya, a gu â ne ’nsum lei. A gu ’nsum ze, beugap kai zene, kedei mik teset, seutui lu buibe kau lei. Zai nang chipau ’nsum peu ap kai zene, ziemmena ramme penui lung bam ngam lak ti de, bam lak ti de, lim mai nei mi de pui di de, ’mbup pring tabe ’nsum lei, ze seu bei se lei. Ebi de, ai, anai gu ngiak lei. Ebi de, a gume ’nsum lei, chuna anai gu ngiak lei, ze. Seu bei di a ’nsum pungpeu ne seu bei de, ei. Seu na sau. Chi ’nrabung teipeu zene, sau. Anai gu ngiak kai ne, aipau ’nrabung nang tei lu tat zai ne, a su ngau ta na pau ’nrabung de, ’nrabung de, giak kai su nui. Beu su nui. A su ngau ta lak kane, nang ne, beu ne, beu ai giak kai ne, giak kai ne, ’nsu sui tew lu nui. Kane su ngau ta na se su nui. Ebi se lei, ei. Ngiak kai na, pa hang ’nsum lu lu da, kedei mik teset, seutui lu buibe gu ’nsum, zai peu ap kai zene, ziemmena ramme bam ngam lak ti de, ’mbup leu, lim mai nei mi ne pui dibe ’nsum de pa hang lu lu da. Zai pe gu ’nrabung ze pei tuâ na. Kane pa kenu pe pî bang gene, bempriu ra kua gap lu, ngiak lu bei da, chipau zene bam di da dega, zangpeu pe gu ’nrabung tei lu, tat ti dege. Bempriu ra ngau, pîpriu nau, langkuang na ngau, lahap nau, seu dei bei se lei. Seu dei ga, pîpriu tuâ na, lahap tuâ na. A tat lu, pe gu ’nrabung kuai dai na, zai, pe gu, uzang pe gu ’nsum le pang lu da, ka pang a kesum de da. Bempriu ra kuai lu da, zai, herarim kuai lu da, zai, ’nsum kuai dai lu da, ka pang a kesum kuai lu da. Pe lu pe sui de pa tei lu, ze, leimpui da ning dau dege, tingmuî ’ngkeu ne leimpui da ning dau, chipau de ’nrabung de zu keriang ai, zu keriang ai, leimpui da ngua zei de sui, ze lung de, a seu bam hang dai ge. Bam na, chi hebam pungpeu, hebam teipeu ze, bam na teipeu ze, hang dai se lei, hang dai dege. Duirok puapeu, nang a hiang kau ta te lau, duirok puapui, duimi puapui, peu. Ya, a seu de, ’nrabung tei lu, de, sui bam de lei, seu bei se lei, seu de, penai de, dam hang dai, dam hang dai ge. Na ke, anai ’ngka mi kilam kilam ta kele ri da, da de, anai zei hang, anai zei ze hang di ke lei, ya, seu dei bei se lei. Chi bam na teipeu zene. Chipaupeu zene, seu be, ei, nai mi zeng, nai penai zeng di di lu ge, mi zeng dua kadai se lei. Mi zeng dua lu, aige mi zeng teleu lu da. Aige, chi bamna teipeu zena, ui zangpeu, heleu na tingmuî ne ngua zei lei be pa chi ma. Aige zangpeu da pe zeng melang du bei dege. A za na kau ta tew be zeng melang du lau. A, seu neu se lei, neu ge. Ya, ya tingmuî ne, zei ne, la zei keikeu, zei hang hang, zei patpat, zei guigui, seu ze kela peru hang ziene melang du lei. Ze bei se lei, lu de penai tingmuî zei dege. Kekeda mpau ze, kû dai ze. Duirok puapeu de hau, duimi puapeu hau, kekeda seu kû, kekeda kû nrui bam ge. Chi nrabung teipeu zene, duimi puapeu, ai dege zing, kakangpeu ze tat ti kau lu da, de. Pe gu nrabung zu keriang, ai dai bei se lei. Nrabung zu keriang, ai dai bei dega, heleumpui ze, nui tit tit ze ngkeu dai ze, ya, mi kangme ruage mi ntha ze, mi kangme ruage seu bam de na nchu kû de. Mi mekang lu bam mai nei reime ze, penai ze, deudam ze, ’nta ze, alia pa bi lau, gu bi lau, seipau seu lei, chipau seu lei, sei bi lei, di bi lei, ramme mâ ga, heki de bam bei bu da. A zangpeu ze, chi bamna pungpeu ze, seu lu de ga pa ze, ’nsie de da, mi meu de da. Leumpui da zangpeu ngau zei de, seu bamme pa seu lu de mi meu da. Aiga tingbabe kuâ lak sang di se lei, ge. Ba rap rap lau, ba rap rap lau, ba rap rap lau, pe de seu bam se lei. Ge, tingbabe dai da, tingbabe kai dege. Ke lei, a za gau, anai gu mâ put ’ngiak ke lei, ze, chi bamna pungpeu zene, aseu bei se lei, tewbei dege. Chipau, ’nrabung teipeu zene, ye, a gu mâ du, i kau ma lei, gu mâ sia kau lei, ’nta ku kau lei, seu bei se lei, seu bei dege. Ha, za anai gu ’ngiak ke lei. Seu nâu, nang gu ’ngkau lau, a gu ne bam na lei. Nang aliame tenei lei, a su pung tat ka lau, ne chipau bamme ’ntop, kane pung i, chiliame pung tat sang sing. Aliame tenei lei, chipau bamme ’ntop, alia pung tat ka lau, pung, kane ’ntop, kane pung i, pung tat sang sing. Kaseube kau lei, ei bei se lei. A, na, i da. Sena nang gu si lau, pe. Ya, a gu â ’nrabung lei. Nang tingmuî ne zei, ne bam sia sia ku la, leu na ning dau dau ku la ne, pau ’nrabung ’nggiak keriang, ane leime tuak, tuang keu ta ku lei. Nang pe lu nei ’ntew tew da. Pa le leu na ngau zei nei di bu da ga sui. A, a za gau, ke lei, nai gu ’ngiak ke lei, ke lei, ’ngiak ke lei, seu se lei. E, e, sena penai gu ’ngiak ka da. ’Ngiak kai ga, chi ’nrabung tei lu. Sau, chipau nang ’nrabung ze, a su ngau ta na giak kai su nui, kane a su ngau ta lau, kane nang ne, leumpui da ning dau de, nang ne giak kai nei ne, leu pau ’nrabung da giak keriang ai nui, de, aseu bei se lei, seu bei ge. E, tei lu, tat ta. Aige, chi pa kenube pi bang gene lei ze, bempriu ra kau lu da ga, tei lu de. Bempriu ra ngau, pipriu nau, langkuang na ngau, lahap nau, be da ga, pipriu, lahap tuâ na dang pe da. Apat lu, pe gu, ’nrabung du kuai dai lu, zai, chipau bam din na du, bam du pa kuai dai lu da. Angka pa nga pa kuai ’nsang da. Pa hang kuai ’nsang da, bempriu ra kuai lu da. Zina dage, pa ne ngau la la ku dage, pipriu nau, langkuang na ngau, laham laube, pipriu, lahap tuâ na, chipau ze kuai lu da. Zai herarim kuai dai lu da. Chipau herarim tai ap kai ne na, pa heraram ruage tat pro ze, bamme lei du. Heraram le, pa ziemna lei be chi tau da, ziemna rim nam tau da, herarim nau da, chi herarim kuai lu da. Heuge, ’nsum, beugap kai ne, kedei mik mik teset, seutui lu buibe gu ’nsum, beugap kai ne ziemna bam ngam lak di de, milung su di de, lim mai nei ne pui dibe ’nsum kuai dai lu da, zai last pa medaibe ge, hebam, aliame su, i liame tenei lei pung tat ka lau, ane ’ntau ap kai ne bam ne pung i pung tat sang sing. Aliame tenei lei pung tat ka lau, ’ntau ap kai ne pung i pung tat sang sing. Kaseube bam du kuai lu da. Ka pa hang â bam pezat medai kuai lu da, kuai ’nsang da. Mâ i a pau ki, pa ze heleu’mpui da ka’nggiabe ze sui. Tingwang na hera ki leu bei da, hera leu bei da ga, Tingwang na heleu’mpui da pa hanggiabe ziegene. Mâ i a pau ki tat lu bui da. Hera rim tai lu, a pau ki lame hang lu bui da. Pa pau ki ze hera rim, hera bei da ga hera rim pau. Mâ i pau ki tat lu bui da. Kangaube ngau ’nsang kam lei de, pa pau ki tat ku de lei de, pa pau ki tat kabe ze. Wang ga daibe gene, pa pau ki tat ze, kau kau tew mi kaseube anui ’ngking wang dai ke. Mai hang â tew ze, ai ne i luai du da. Wang ga daibe ne anui ’ngking dai ke.